C'est bon. Bon, ingeta. Ingeta. Mu Kikongo. Je vais me présenter. Oui. Parce que na kati ya spiritualité ya beto Kongo, dans les anciens temps, avant ba colon kwiza, lors ya vanda royaume Kongo. Donc le royaume Kongo, c'est Angola, Kinshasa, Gabon, Brazzaville. Donc en Kikongo, ba vandi bokilaka Angola, Kongo dia Lemba. Kinshasa, Kongo dia Mulaza. Gabon, Brazzaville, Pointe-Noire, Kongo dia Luango. Donc, c'est là, nge ke waka makuku matatu. Makuku matatu malambe Kongo. Voilà, c'est Angola, Kinshasa et Brazzaville. Brazzaville, y compris Gabon, na Pointe-Noire. Oui. Royaume Kongo. Bon, de maintenant, mu ke se présenter tete. Mono, nkumbu ame Mbuta Miehakanda. Se diame vulu mu mvila ya Ngandu, ngudi ame vulu mu mvila ya Nsundi. Idina mono mwana ungena kwame mfumu Nsundi evu mwana Ngandu. Andla yenge keno. Donc, voilà, ingeta. Donc, mezo, nge me wa ino mezo. Mu me wa déjà, mu me wa. Attention, neti. Mu me wa. Donc, munu nkumbu a munu Miehakanda. Donc, ancien Miehakanda. Donc, Mbuta égale ancien. Ancien Miehakanda. Papa munu ke na clan ya Ngandu. Mama munu ke na clan ya Nsundi. Donc, munu côté paternel mu ke mwana, côté maternel mu ke mfumu, chef. Bon, na kati ya tradi-spirituel ya beto. Tradi-spirituel, mundele me kwiza kusala tradi-praticien. Mais or que na beto tradi-spirituel. Donc, tradi-spirituel, plante yayi, ba ke bokilaka yawu Munungu Bakuyu. Munungu Bakuyu. Je crois yandi ke sala aussi ba mbuma ya fioti, ya rouge. Ba ndeke ke zola kudia ya. Oui. Voilà. Donc, Munungu Bakuyu yayi, très efficace. Ya ke ve na antibiotique mundele ke kusala. Me lutila plante yayi na ngolo, na puissance. Ya ke ve na antibiotique ina mundele me créer, i me lutila ya na puissance. Et puis, yandi mosi kaka. Donc, nge ke baka ba racine ya yandi, nge me sukula bien. Nge me baka ba écorce, nge me baka ba feuille. Après nge me tokisa yawu. Antibiotique, très fort. E nge ke sentir aussi si nge me nwa verre ya mvimba, mbasi nge kwenda ve na bilanga. Nzutu ke vanda cassé. Donc, yandi antibiotique. Ba maladie nyonso ini ke na nge na nzutu, yandi antibiotique. Ya ke vanda ndudi. Si muza. Ah, vrai ndudi. Ya ke soigner palu, ya ke soigner maladie paquet. Munungu Bakuyu. Donc voilà, le plante, leur beto ke na kufungulaka école initiatique ya beto. Façon me zwa yandi façon yayi, donc facilement, mu ke kwenda ku planter yandi. Pour que maintenant yandi. Pour que yandi mena, ya mena. Yandi kula. Yandi kula. Mu ke kwenda ku planter yandi. Munungu Bakuyu. Maintenant yandi. Mini yandi mu vandi zabisa nge na nzila kuna que yandi ba ke sala, ba ke baka colle. Yini, kuni ni côté yandi me kuma. Nene. Yini. Fioti ya yandi ni yayi. Voilà. Maintenant, ba ke na deux qualités. Voilà. Qualité yayi ke sala makasa ya fioti fioti. Qualité ya nkaka ke sala makasa ya gaya, ya gaya, ni ini ke basisa colle. Colle. Ba ke na même effet, même yandi si nge gratter awa, ba yandi ke basisa nge colle. Colle ya pembe. Colle ya pembe. Ouais, ya ouais. Donc, ni yandi mu vandi expliquer nge. Ouais, colle ya pembe. Ouais, ya ouais. Donc, ni yandi mu vandi me zabisa nge kunu que, en tout cas, yandi tala, yandi déjà, heureusement que nge ke na autre connaissance, ini même munu, mu vandi zaba ve. Mais mu zaba kaka, vieux mosi vandi soigner ba kento ini ke buta ve na yandi. Oui, comme un antibiotique. Oui. Je me rappelle, vieux mosi na bwala vandi soigner ba kento ini ke buta ve na yandi. Na yandi. Ah, bon, de maintenant, là, nge ke lamba ya pour que nge na ku éviter fatigue. Nge ke mélanger na inti mosi ba ke bokila mufilu nseke. Ya ke inti ke ba na la plaine, e ke sala ba mbuma mosi, après un temps, e ke kuma noir. Mu me zaba. Voilà. Beto ke bokila ba mbuma ina batofi. Batofi. Beto ke buka ya, beto ke sucer. Voilà. Makasa yandi ba ke nwa aussi comme du thé. Parce que yandi ke neti façon ke mu, inti ini wapi mu ke zona nge, inti yayi, eni mase sosa kusala pétrole. À travers inti ba ke basisa pétrole. Oui, ba mbuma ya nani yayi. Ba kwiza même na beto kwa kuna kusala campagne, tout ça là. Ba graine ya nani yayi, ba ke presque même qualité, yandi ke vandaka kufi. Bon, pas de souci. Donc, mu ke lakisa nge diaka inti ina mu vandi zonzila. Inti ina mu vandi zonzila kuna nge ka nge na Bruce. E ke permettre ni. Na we bunisi ba me banda we ti me si kala ke sili 200, ma active 100 francs. Bon, à 100 francs, ye sili, ma active parce que kali meni ke wo bunge nga lolu. Oh, ça c'est dépôt. Crédit, we ke, ça il faut, mais kali kunu mu gota boko ba dutu yo ma was. Bon, nga kali mutu wo fixe, ne. We ke tini we pas comme c'est, pas comme c'est nga mande ma pete. Donc me ka nze.